Ko min donc mi faami ko ngo Allah wona innde hertiinde, parce que fiyon ɗum Allah no woni équivalent no sa inni président. Non, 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 non. Allah ko Allah. Ko titre quoi, wona innde, parce que non, ko Allah andi. Allah on, ko Allah woni innde makko attinde. Allah on no atti ngeno. Ko Allah on, ko Allah on tout woodi en fait. Ko Allah on huɓiti ɗe ɗe fop. E kono on ɗon ko titre non? Non, ena titre. Allah Ɗum on, waɗi si min ɗum lamin, parce que no woodi andi, e hiɗa wawi ɗo wano statue rewowo statue ma ɗum rewo sanamu, hiɗa wawi noddude sanamuru ndun Allah maɓɓe on, parce que ɗum no ka Qur'ana ton ɓe landi Abraham landito ɓe. Wa ko ɗum ɓe rewanta ɗi si ko allaji maɓɓe ɗin ni, ɓenni ko allaji maɓɓe, kono sa Non, kamɓe ko Allah ɓenni ko ilaha, ko ilaha. On ilaha ena ɗum ɗo Allah sa ena Allah ɓe Allah yalta e wiide nder ton. Kono ena Allah ɓe wiide. Anta fa'alta haza bi ali Wiide. Anta fa'alta haza bi alihatina, on alihatina ɗum sa On alihati noon sa faami ko mol ɗo ko anda e alihati on et puis Allah on hina gotum. Voilà, ɗa ko min ma ko Allah, ko Allah andi, ko Allah windi, kono ko Allah normalement hinnanto. Ok, donc mi faami ko wiɗa kon jooni. En tout cas, si ko Allah. Ko Allah et puis Allah on, ko Allah on woodi en réalité. Ngeno on ko kanko en tant que joomiraawo ko ɓeynta kon ɓulnde nden ma ɗum ilnde nden, c'est-à-dire que nature on, matière on anna memtoɗon anna physique on, matière on, ko Allah tan en tant que joomiraawo dimension matérielle on, ko ɗum woni ngeno. Mais andi ina ɗon o haaɗi, no woodi dimension ji makko goo ɗi tata ngeno on tawa hewta e yaha on dimension. Ngeno on ko Allah en tant que Dieu de la matière, en fait. Ah bon? Min ko contraire on mi sikkuno, mi sikkuno hara ko kanko spirituel on quoi. Non, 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 non. Ko ngeno on ko la dimension matérielle maîtrise, mais le problème ko dimension matérielle on, ko après dimension matérielle on si dimension spirituelle on ara. Allah non ko avant tout ça, ko ɗum si tawi ko Allah woodi da kanko woni seniiɗo on. Ko Allah woni seniiɗo on, ko Allah woni avant que yo ngeno on ar. Mais ngeno on woodi avant que yo esprit on ar. Mais donc a wata andude honto Allah woni, ina kanko. En réalité, Allah hina esprit. Allah wona esprit, Allah ko dimension go complètement. Allah ina esprit ma matière, o ala on dualité ɗo. On dualité e matière corps esprit, matière esprit ɗo. On dualité e matière corps esprit, matière esprit, ɗum non ko après makko. Kanko himo en fait no wawi nede mo adi ɗum, parce que ko wonɗon ko avant yo limoode nden ara, yo tumaare nden fuɗɗo, yo tan on fuɗɗo. Kono ko kanko woodi ko an, parce que hay an tigiri ko ɗum attoɗa andude.